Welcome khlaima. Welcome khlaimane ang bo khe khainsu ladu. So I am here in Judima Festival, Gunjung. And look at my sister. Gunjung Judima Festival ha. Wa pagau saidu. Saiding gate ding. Jiwang jengse. Jiwang jengse sonai sonai bangse lei. Jiwang jengse sonai sonai bangse lei. Aiga elai longlem kamlai. Sarari choi choi. Rele ri choi bawang lai. Lele lo ai. Sarase le lo. Aiga sele sholai. O yakho. Rachi ge daulai na. Aiga elai longlem kamlai. Sarari choi choi, rele ri choi, au lamai. Samjang sele lo, aiga sele sholai, aiga sele sholai. Oi, chimburing, oh. Ki, gua next start lai kata ke? 8 months, rupees 800. Tan share ja sina hisab de. Ebla ada botol. Ero la bile. Acha. Judima festival a phaiba thima kho, Judima ma lengle kho, ola bile jamadu. Sere songya ba ebla. Tai, tai bisi jaba ibu Judila. Jakhatse. 1 year yaba. Jakha, jakha. Phone. Vlog khlai. O, khlaidu, khlaidu. Vlog de slam sain dong do de. Judima phaisa ri ado. Ha? Judima phaisa ri ado. Ri ama saya. Kolang bukha. An viewers khe koron jora jara da, Judima phone do sibrai leng phaiba mo. Skabo phaisa ri mana da gotho thao jara do le skade. Ode phai Gunjung nim laro wajang ang nanu, ani video han nujau kha phai. Phai, phai. Ida khangnang. Ang sim sim jong nang. Hai, krep nim go phai. Sikip, krep boi Judima sobaran thar do. Ring, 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 ring. Si biri ha, hare sere ring do. Ang ring do. Acha, odehe, ibu pondro sala bili thaiba? 50 na? Baksa jana de? Baksa ya. Cuma lagi dah. Oh, ai thau bida. Bida? Ai, ujung baru bida. Ai, ring bi. Itu mana bos? Ode juling sai baha gobok sai bala dam. Bahan dao sisma nadi sisma nin bung labi de sere. Pansala Haflongbar. Ode ninla Himali Warisa. Ninla Haflongbar, Haflongbar sara bang beli jadu. Ninla Haflongbar. Haflongbar sara rajilai jadu Gunjung ade. Eran gaja na. Ode puri rikli. Puri laisila puri dukuna puri free ha, bangkha bani free ha. Puri ya kha? Bangkha bani. Puri maiya bani free ha. Tichik lai babu de do de. Oh, acha, acha, lagu mai rin rin katse. Kon doni mo mai do, na agi ni mai mai. Doni mala rokhe bo angke bisha habdona Judima, hei bani. Bye bye. Bye bye. Bidi, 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 bidi jaba, sembraba. Nin video khe nalai naidu sba, obani Obani ane ne. Khudam ma jlang sba. Isi los sama sti oli dari hanen re hamanang ya, oli jiri manang ya. एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया। Ibla masa dam na bidi he. Masa dam. Masa 10 taka. Na gaja ding du. Pakora. Ya misa bai sapin ya ba. अच्छा। Oh, pani puri, oh. Ata. Ode ningla sere? Ang janani bubi. Bubi hotai se? Hotai se. Chef hain bo dongba mo, chika mai sami ke la jisar ka. Dua, loda makai sia bala hotai ko mang. Ko ku si, ko sia bala. Aku sia bala, bukan juga. Hello, Ambani. Hai, bada lokho moso ni jang goron sia ba. Ang skang kha jini kha ya sida. Ning bo biji, ang bo biji ba, ni yauna goron nang da bo ba. Photo ada ni cha real life handsome jadao ba. Ang gets ba? Om, om. De, de, thank you, thank you to. Berasal ningla. Ang Thaijuari gede ni, asli nolai de Mujuari ni. Lajpur ko? Lajpur du. Bila pur pada ha? Ang dua sigani ada phuriba. Ini ada na. Ada jingkumin ma. Om jini kumin ma do. De pur bala bara phuriba? Phuriba de ang Dimas phuriba. Puri. Bada jang goron dada. Hamsini hamjaoga jini. Ang bol neng, phone matha neng, ang asli abain mo mojang dao ne. Udit sibani hamsin khajala ha. Sigang gamang do yaba do kisa hase he jalang kha. May I come in, sir? May I come in, sir? Come in, come in. Thank you. Oh. Ibu helmet din na? Ania, Srojoy ni. Srojoy ni? Anin sogotse. Ang ya ke prai phuma. Ge he khom ristu na. Srojoy ni helmet ke ris chau dada ko. Bata. Santos tan phala phuma salaika. Half dust sana. Thui lo. Thui ko. Yo. Thui lo che ko. Thui. Dei. Dusi ek jang mena. 1 kg 800 gram na. Te berkes kam pura be go phala phai bo. Om. Bisi bida chika phasa de yana de phala de. Simi de jaba makham jiro jada de. Nuya han de los miss lai kha. Chalo si. Niman joi. Nisir jaba makham jiro jada miss lai kha ang. Nalaibo ning de jing naidu. Nai. Yang ni habu gibin jakha. Oli bade. Hoi. Nisir jaba the ama kham jiro jada nu jiro jaya ha. Khana bala khana da. Khana bade khana kha. Era bas hoi ba nisir jaba lai ba. Hi. Hello. Hi. Meet you. Sondon. Hello. Hello, Sondon. Bila Asmi. Judima festival me. Naja nuba, naja nuba TV ha. The next day. Oile sthe ane sere mai lama salai kasi baoba. Pir khulai ab jadi sthe mamai. Paragliding khlaima skala ticket lama nangdu ha. Flight ticket lama ne? Bili jadu soksa. 2700. 2700 na. Jing ningla an vlog phaya koda bo sudi manya Judima festival na la. Khisa phaya sang. Nice one. Ning ring bole chi naji ban shuru chi. Nice. Do thep kha naji bau do. Nice boy. Bra gaja bo najik gaja tang khau da slamdu bo slamya rabo, braya rabo, bra gajan phusa maidu bo. Photo masi sikuma bo muhung de photo masi maibang jang da maibang. Bra gaja nukhridu bo, bra gaja slengkhridu bo. Ha nuba jang bo sibide ringdu bo. अच्छा सर, आप कहाँ से? करीमगंज से। करीमगंज। हाँ। यहाँ पैराग्लाइडिंग करने के लिए आया? हाँ, हाँ। आज जिंदगी में पहले बार ना पहले किया? पहली बार, पहली बार। पहली बार? पैराग्लाइडिंग पहली बार। अच्छा, अच्छा। राफ्टिंग किया है, बंजी जंप किया है। कल आया ना आज आया? आज आए, कल रात को आए। अच्छा, अच्छा, अच्छा। और आज रहेगा जुडिमा फेस्टिवल पे? हाँ, वहाँ पर रहेंगे। अच्छा, अच्छा, ठीक है। आपको थोड़ा एंजॉय करना है। आपको इस तरफ जाएगा तो आपको डर लगेगा कि नहीं? हाँ। आपको डर लगेगा कि नहीं? नहीं, नहीं, डर किसका? Sikhala lugurao, masi hamba grao jama nalaibo, hamba grao jama labba labba la thikhabo jinde khisa hamdaokho. Bede thikha thikhade, jini Khaphlung Surat Joy. Bula muluk ha najik hapsao ha najik baikhodu, malai najik slamdu, bu, buna sophai thariphudu bu, mabalai jariphudu. Ode jini ang thikhanyaba grao jabkha, ebo bunaha camera hamsi khlai dong. Camera ni bumu de naji babo ang de tharmaiya. Thikhabo yao lugu na dongmane khe dada remba maikha. Ode drone dong. Phin ul jang ni chamya kho grao thai. Serba lai eba jini dakhna nujakha thikhabo, jising jakha thikhabo, asba khusi dangkha thikhabo, photo ne khlai dada, video ne khlai dada nangjaodu, odebani khlai dada, serba lai eba nangjaodu thikha thikhade, Khaphlung Surat Joy khe khobor khlaikha ning. Mainang. Mainang. Photo ne jathing, video ne jathing, music video, birthday video. Khrip jaji. Khrip jaji, jising eba, mic phiyaba. Odehe camera bo top of the line dong, Nikon ZR. Ebo cinema camera. Dima Hasao first phaijenba ebo. Buskit na? Wow. Seko. Obani hamba quality ning mainang. Ode photo ni khlai rebo dong, gibin camera. Okay, bani sini phununang. Gimbal bo dong, khrip jaji dong. Sotarkha, grao de. Sotarkha. Kom budget ha slamera na nisine. Ar bele nangdu sele contact laila. An phone number jabkha 6000146179. Ar contact laila. Pamang sitskade boho thangbai langlam se. Nojar nangma se. Ang mojang ha seri duha de. Ang de hapsao de daojang rupleng kisin birdu baoba. Ilab jajibo birdu thidu. Duha numa jaha dago muthai jang. Tripal hade ane mai lamba hamdu sin baoba. Birum jaha dago. Thik hai, thik hai. Ai, ijang, ijang, ijang salang dong. De. Da, da, da. One, two. Thangkho, thangkho, thangkho. Run, run, run. Clear, clear. Mamai, mamai. Clear. Ei, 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 देखो ना गाइस, देखो ना, ये देखो ना। वाओ। चला गया आसमान में। Maibang tharao gaya tho. Hamis. Maibang re thangkha, angbo thangpha la hanja, mojang thangnang nangbo ere nangla. Ai, thangphaya bani se jang phaiphin la ha. Bar khe thangsai do isep de. O. Bar omo nangdu. Thangkho, malai de. Oleng akrik laikha. Ko laikha. Ang Gunjung ha Judima festival ha phaiba. Duha paragliding khlaiyaba jaga ha daobai phaiba. Odehe ibu jaga khe first time nujenba jarni muthai jang. Hemchen ha asli ha thane, niya phone ha nuba thane, ibu asli ha bain bo mojang dao. Ode nisi la paragliding khlaiba dongkha na dongya? Nisi khe singben nana. Jing. Jing de giri. Ibu bo giri, ang bo giri. Ning la dongkha? Ang bo giri kho. Karoma asa jadu na jaya? Ang de asa bade asa du. But jerkhao bade jerkhao nang. Ang de jerkhao, ang bade jerkhao nai de jerkhao. Ningla? Ang bo blaidu ande, bol nangya. Khiniya. Miyarao lam. Blai ama bo. Bakhade khaisi bade khaisi sabi, thikhabo khajabani bagjang rikhelangse. Ibu nadi khubo, tain lai aba. Hajista. यहाँ से छोटा देख रहा है, लेकिन maybe it's big. Bula nin lugu best na bede he? Yes, she's my best friend. Ade, an vlog ha phaiphunang video ha? Phainang. Nini bumu la bede thire? An bumu de Rinisha Hojai. Rinisha Hojai, bumu hambi dago. Tha, nin phone lang lakha do. दादा का फोन चोरी करके भाग रही हूँ अभी हम लोग। Masi video, masi reels slam mane khlai dada phaiba mu, ang jang dada Chandan jang. Ode dada Surat Joy phaiphadu. Ode ani lugu Rinisha dong. Jing biri jang phailaiba mu, video siku mane khlai dada. But ira hajik harang longkhor longkhor badi. Hemphiya dada nu, ilding hemphin dada thangphin lama kha. देखो ना guys, देखो ना, देखो ना। देखो लेकिन कमेंट मत करो। देखो लेकिन कमेंट मत करो। मतलब मिडिल वाला कुछ बोलिए। मिडिल वाला तो शर्मा गया। Ibula bufa, ibula Abhishek, ibula Abhishek ni bubi. Made giko. Guys, you know what happened? हम लोग तीनों आया है एक स्कूटी में, वो भी हम ट्रेडिशन पहन के। ये मिडिल में बैठा, दादा चंदन ड्राइव कर रहा था और मैं सबसे पीछे में, पूरा वो जो पकड़ने वाला है ना हैंडल, वहाँ में मैं बैठ के आया।